Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, vpǿí we pèmènvm chvngmaq dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21, 20 kèní 28 vdùng taq kèní íe. Yerusalem vcat long we, Yerusalem wamà svng cø̀ldø̀ngí wa ngatnò we svng èyv̀ng bǿnøng dvgvp, wamà vcatlv́m rvtø̀ nø tvpníshì ráì we svng èshánøng. Wedvgvp Yuda rvgaq v̄l vsvngrì nø shìgùng svng laqvtshì, wamà vdùngø v̄lrì gø laqvtshì, vdv̀m rvgaq v̄l vsvngrì gø wamà svng laq mvgùng. Kadø íe wani yalòng nø kàru taq vrūshaqrì shvngbe dvhøm lúnlv́m dvpvt tvlē tiqò we angni íe. Angni weni la taq cv̀mré rí v̄mrì nvng nōng dvcøqshìrì nø gvzà mvhøt longe. Kadø íe wani móng yalòng taq dvshà mvhøt vtv̄ng í longe. Bashà yarì mvdv̀m taq shv̀mná høplùng tuq daqe. Angmaq nø shv̀mshvnaqí vtungv̄me. Vsvng dvcìrì móng í dv́ngte kaq svng shv̀llv́m bǿòe. We mvdv̀mø nø weyv́ng kèní wv́ngzà angni màdvgø mò dv́ngte Yerusalem nø wv́ngzàrìí lv̄m lú ngòe. Yesu vtv́ng daq we, wedvgvp nàm shvlá nvng kòniprì taq gø shálv́m dvtanshì daqe. Rvgaq tø̀m taq gø nvmok dvrā nvng tìmàrì vhóshì we shaq kèní nøtbùm weí vsvngrì nø shvrv́ng mvrà rò dø nøtshok longe. Vrá vsvngrì nø móng døngtáng taq bø̀nlv́m dv́nshìrì svng dvdvm dvshà nø svre weí nøt vmv́ng lú ngòe. Pwálv́m wani muqlàng ramø jórnònggùnrì nø angmaq tvríshì we tvrà kèní vshøtnv̄me. Wekvt vsvng angcè pè nø jórnònggùn nvng brìmbrìm shór dvgùng vtv̄ng nvng nvng rvmøt tiqpù taq lashì daq we svng angmaqí yv̀ng lú ngòe. Yadv́ng pv̀n vhøm pv́ngshì lung dvgvp nø namaq gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m angni tvpníshì ráì rvtnø, namaq nø vgo èngángshìnøng nø shaqshaq wa ècā dánøng a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtōshì liq lúnnøng shvngbe svng oqà.